Ada lagu, tapi yang lagu dari Sumsel itu lagu apa? Lagu dari mana? Dari daerah kita nih. Yang paling senang, Kak Anwar. Banyak. Banyak, ya? Lagu Komering juga bagus. Iya, mak mano? Ada lagu Komering. Sebentar, coba. Lagu Komering. Iya. Ini sebenarnya nyanyinya betino mestinya. Hmm. Diunggah ijan nyak ti honing, hmm, mauli bu sumba, eh, hati susah. Kiai ku sayang, bak na ninggalnya, jak ni ku lapah, maulah ngulang. Iya. Hati ku sodih, sakit di lom, bak ni ku kiai, maulah ngulang. Walau sapona, doa ku botik, sanipa juga, kiai ku pona. Dang uni ga, dang uni ga, gancang dah mulang, kiai ku pona. Iya. Oh, coba diartikan selintas, Bang. Di unggak ijan nyak tihoning, di pojok tanggo aku termenung. Mauli busumbah, hati susah. Ada cewek bercerito, hatinyo lagi susah. Lagi susah. Kiaiku sayang, bakna ninggal nyak. Iya. Kakakku sayang, kakanda sayang, kenapa meninggalkan aku? Iya. Jak niku lapah, mak ulah mulang. Sejak kau pergi, tak pada balik-balik. Iya. Hatiku sodih, sakik di lom. Iya. Hatiku sedih, sakitnya di dalam tu. Bak niku kiai, mak ulah mulang. Karena kakak tu dak kalo balik-balik. Walau sapona, doaku botik. Iya. Tapi walau bagaimanapun juga, doaku tetap baik. Iya. Sanipa juga kiai kuponah. Iya. Gancang, udah itu. Dang uni ga, jangan lamo-lamo. Jangan lamo. Dang uni ga, jangan lamo-lamo. Gancang dah mulang, kiai kuponah. Iya. Cepatlah balik, kakak kutunggu. Iya. Luar biasa. Itu setia, wong Komering, wong Komering itu setia, kan, lakinya. Iya. Sampai lakinya mati, dak bini lagi dia. Iya, dak bini lagi. Dak ada laki lagi. Iya. Dia dah tua. Iya. Kalau kito ni ado cerito, langkahi dulu mayatku, kan. Iya. Kalau baru kubur, langkahi. Alasan ini. Atau nunggu kuburan kering. Beli hair dryer, kering juga. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.